Au si kondo ore lalo dosa nahu. Promes lagi iu ini. A few moments later. Irae, ta dua ede gue. Ina, da ringa Ama Sale doho e. De fou pangera nahu di uma ka nahu, da pili kone ede kancara ede ku. De Ama Sale ke naha da tupa romo, de kone jago sancoko dua ncoko ake, de fou hade ne'e na fati hade dou ni dah. De pala ni Semporo e. Nah, nenga super empang apa lah? Halo. Halo. Bau re? Tabe mu? Ara markas mbali doho ake ni. Nahu wara ne'e ku cerita cina e. Au ne'em cerita? Irae, penti poda ke. Ai, penti ake kamanae. Icu-icu mai nggahi nde si. Oke, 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 oke. Thanks. Oke, oke, assalamualaikum. Thanks. Nahu ma ti ore ga kamanae. Ringa ku haba awi didi nde. Nancoki ipi ku eda si awi didi nde. Irae. Nahu ma lao raka wa'u di uma Rega Semporo. Ti ore ga. A few moments later. Pe'e wa'u ana ro, nahu ma ufi wa'u iye. Iya, iya, iya. Ake pala lo'i pala re. Mina ake anae, mina dari Arab Saudi. Tambahan bahan ake anae, ta'i capi ma noa, ta'i janga ma leli. Ede dei pe'e kai roka ndai anae ma ncara-ncara ndake. Nahu ka anae, 10 mba'a sewi, 2 nai, 7 ja pe'e ku dou anae. Bune ja iu mu ana? Caru ni. Caru. Iya. Assalamualaikum. Rega. Oi, Rega. Inae, de ake si e. Sana pani lau. Iya pala. Rega. Oi, Rega. Rega. Oh, Rega. Caru podana. Pala bau iha kai roka nggomi ke ana? Pala ba Ama Sale. Ha, inae Ama Sale ma ntadi jago ama mai tolo re. Iya. Ina anae, Ama Sale ede taho ma ne'e pangehe ka nahu pi naina ana. De ba bau coco kai na nggomi doho ana? Nami weha doho jago, dua ncoko, dua ncoko. Oh, weha mu nggomi doho jago na. Wancu sawai da tupa romo na Ama Sale re anae. De pi naina anae, kanggihi na saheta dua heta re mai wa'a sara'a sonco na ara nahu. Ake pa sawai da tupa na sia re ni ana. Tabe ma pili ana ta ke dei. Oh iyo, nahu ma hanu ma iha ke ana ro. Nahu ma pe'e kataho na, ringa re. Oe, wati ncara romo pe'e nahu. Dua roka romo pala sia. Oi. Fiki ki romo nahu si romo. Pai romo Ama Sale, Ama Sale. Ina anae, te cou si ari ka doho. Inae, wa'ura ncepa, wa'ura iha lalo roka tu. Te ke wedi jamaah wunga lalo wunga kataho roka tu ake ni. Lambana ra halo ake ndawi video ake. Te, nahu ma hanu roka mu ana, nahu ma karombo roka mu ke. De, wa'ura taho ana. Ede ana mai au nggomi ana? Bau lampa mpako wali kai nggomi? Mada ne'e mai piru edi wa'i e, ra coco Ama Sale awi didi nde re. Dae, ipi lalo babo di batu mare. Lao ku ncara edi ku, dae. Inae, anae, te naha ore poda pala oro na Ama Sale na, da tupa romo Ama Sale na. Noto, noto, kiru, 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 pala re. No, Ama Sale. Irae, irae. Nggomi doho dua itu sabua kese. Irae. Coco ke iha na rima ra edi nggomi doho, roka nggomi doho ke, dua tolu si. Na da tupa romo Ama Sale. Irae, irae, irae. Aku. Nahu ne'e mai ou nggomi ke, ti ntau ta lao doho aka markas ro. Mai da, kalau be bala ndi. Bala ndi ama markas, maka de ndai apa kare Semporo ro. Iya, ra. Di wa'u pe Semporo ro. Iya, ra. Ngoa pu wa'i re. He, au nuntu kai mena mu nahu? Ngoa ma wa'i. Wati wa'i e, wati. Anu cuma ngoa, oleng re, oleng markas apa re, oleng re. Oh, iyo, ana doho. Aina pa nuntu kai nahu ana ro, nahu ke wancu ku taho adeku, nggee pa pe'e ra piru kataho ku rima ra edi nggomi doho ma mpoka ra ma ncepa, ra coco Ama Sale re. Memang Ama Sale na tupa ra ncinggi ncanga romo Ama Sale ka. Lao mena ra anae. A few moments later. Irae, lembo ade cina, ngena ure. Pera lao mena mu kai ro, hoi. Ngena ma akan kire, na maki taho roko ngena lo, irae. Poko di uma sia ke no ke. Rongga di uma ternyata sia ngape wa'i Mina. Mpoka roka nggomi doho kasi ja ade ku ni ari wake ni. Poda re ka? Poda no ke. Au roka hama dua ke, coco Ama Sale didi nde, au ngapar dua re. Oh, iyo. Tupa romo Ama Sale, pai nto'i ipi cika ndake bune sahan tu. Akhirnya teke, ta lao kacoco ra ngampuku, wade, sabua dou pe ma lao weli sofi. Ti ide romo nggomi ke ni, taroa romo fiki nggomi nae, de kamanae. Mantap, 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 mantap. Cari, cari, cari. Ta balas dendam ku. Mari ta balas dendam neta. Mai. Atas persahabatan pangau. A few moments later. Lu'u nggomi, e? Lu'u nggomi. Nggomi na. Rega, rega, lu'u nggomi, rega. Mera. Baca doa, baca doa, baca doa. Bismillah. Ndai ke lu'u kataho, lu'u nggomi ya. Kacocoro. Wara-wara to'i pa Ama Sale dei ni. Ira, setengah mate ke mori mbaru mboha ndake, Rumae. Tiwara poda dou ma toho kahawa ke ni. Kone serawa melaju re, masak-masak sendiri, tidur-tidur sendiri, cuci baju pun sendiri. Mori au si ma da tupa, da tupa, da tupa ndake lalo, Rumae. Ncoki auku. Nahu ma toho oi kahawa ke. Ncoki auna. De be wali si afkera ke, Ruma. Afkera au si ma da wara wali ke. Setengah madeku. Be ra amba ra kios wali ma do'o wali di weli kai afkera. Piti wali si ma da wara. Tue. Iya, si ma da wara ndake sana kaina mori woko ke. Taho pa lao pepeso weki lao ngge'e aka TKI ra Saudi Arabia ra Taiwan aka. Na nahu ma lao weli afkera. Kone afkera si ma da wara mori woko. E, mori mbaru mboha ndake, Rumae. Waalaikumsalam. Ede. Hai, nanti to'i rawi ni, ma mpanga sampai. Ha? E, au nggomi doho? Ede, au rawi nggomi doho, ana? E, nggomi doho, au si rawi nggomi doho, e? Kau usin apa, Ama Sale? Usin apa, au? Usin apa, au? Nggomi doho mpanga sampai ni. Matoro mai taho, matoro mai taho. Lillahi ta'ala, ha, mai taho? Iyo, lillahi ta'ala na, lillahi ta'ala na. Matoro mai taho. Au taho nggomi doho ngara mai taho si. Ya Allah, ira ya Allah. Ira ya, Ama Sale. Hai. Ama Sale. Ma tupa romo nggomi doho. Ede ku raho kangampu kai taho ni. Ede ndede ku ni. Mai taho nggori mpanga menamu jago nahu. Nggori mpangamu jago nahu. Ka aka wali mena nggomi doho pesomu weki ra coco nahu awi dina part 2 de. Biasa, au hido loko mena re, ede hido loko re. Tiwara bune na ede, anae, pala aina kancoki ra hanu nami doho ma ntadi ke. Ndake, Ama Sale. Au? Mai matoro e, wara niaku ngejar lonco wa'a oi re, kau ba Haji Huse. Oi au mai wa'a mena nggomi? Kombi oi di karacu mena nahu nggomi. Hati, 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 hati. Aina kakanaho, ana doho e. Hati, hati. Ama Sale, poda ke, Haji Huse, ya. Oi ka, oi jam-jam, Ama Sale. O, ndedeku. Iyo. Iyo, Ama Sale. Sia oi ka, Ama Sale, makin pa'i iu ba ndaita, makin ore dosa ndaita. Oh, pa'i si na, pa'i si iu ba ndaita, na ore dosata. Iyo, Ama Sale. Nah, usaha ku coba deni, ana. Rasa, ana, we hasi. Ake re, ake re. Irae, iu wa'u pu, iu wa'u pu, Ama Sale. Nah, na caru. Inae. Pokoknya mantap, mantap. Oh, oi jam-jam ke. Iyo, jam-jam. Nono coba ona. Iyo, coba, coba, coba. Ama Sale. Ira, rasa pa'i kena. Oi, ore dosa ita, Ama Sale. Ira, ore dosa kombi nahu. Nah, ancara ita sida kai. Ira, au si kombi ore lalo dosa nahu. Romo sida iu ni. Ama Sale. Ama Sale. Ala wara mala, Ama Sale. Au si miri kai dana, au e. Ngena part 4, guys. Ayo. Ira, ta caru pala lampa de kabane doho. Oi jam-jam na kena, caru pala oi jam-jam ake ni. Ura